Гьали буса, къардашларым, узатаман гетген жумалар биз сёйлеп турагъан темаланы. Бу бек агьамиятлы, тергев бермеге тарыкълы бусурман адам темалардыр. Мунда олтургъан кёп жагьил бар, къардашларым, уьйленмеген. Мунда олтургъан кёп жагьиллени аталары бар, уллу аталары бар. Къызын бере болса да, уланына къатын ала болса да, дагъы яшларына тергев этмеге тарыкълы, нечик, не затгъа тергев этмеге герек, не еринден тутмагъа тарыкъ, не еринден ахтарыв этмеге тарыкълы, билмеге герекли. О саялы, къардашларым, шу темаланы узатабыз. Уланы бар адамгъа къыз герек, къызы бар адамгъа къызын эрге бермеге тарыкъ, яшларын уьйлендирмеге тарыкъ. Гьар бир бусурман адам шону ёлу, хасияты, пешеси недир, шуну биз билмеге тарыкъбыз. Гьали гетген жумалыкъ гюнлер мунда эсгерилген эди, къардашларым, не затгъа башлап тергев этмеге гереклиги. Шоланы арасында бар эди: «الدين الصحيح والخلق القويم», — деп айтып. Башлап, къызын аламысан да, уланына къызынгны беремисен да, динине тергев эт деп гетди бизде, къардашларым. Сонг тухумуна, тайпасына къара деди, агьлюню сакълаймы, нечикдир дагъы деп айтып берип. Сонг гетди, къардашларым, бек ювукъ къардаш болмасын деп гетди. Гетген насигьатларда, ай, бек ювукъ къардаш болса, ай, ярашмай къалса, тухумлар, тайпалар, къардашлыкъланы арасында татывсузлукъ болмакълыкъ бар. Сонг да яш полноценный болмайлы, аврувлу тувуп къалмагъа да къоркъунч бар, хатар бар деген затлар булан шариатыбыз шону бек ювукъ къардаш да болмасын деп, шолай рекомендациялар бере бизин шариатыбыз, ислам динибиз, ай, яратгъан бизин есибиз Аллагьу Тааладан гелеген шариат бу. Мен оьзюмден сёйлейген зат тюгюл, къардашларым. Гьатта бир адам айта эди, дагъы яш бирден хабарсыздан кюйсюз болуп, не докторлагъа, не профессорлагъа, кёп адамгъа гёрсетдик дей эди. Гьар баргъан ерде, я, булай къатынынг булан бек ювукъ къардашлар сама тюгюлмюсюз деп, биринчи сорайгъан сораву шо эди дей. Къатынынг булан экигиз де шулай бек ювукъ къардашлар сама тюгюлмюсюз бир-биригизге деп сорай эди дей, яшны кюйсюзлюгюне къарап. О саялы, къардашлар, мунда гьавадан алып, яда буса биз оьзюбюз сочинять этип сёйленеген зат кёп аздыр, муну ичинде ёкъдур олай зат. Биз болгъан чакъы бизге гелген илмугъа гёре шону булан амал этип сизге етишдирмеге къаст этебиз. Гьатта гетген жума гюнгю насигьатлагъа тынглап, бир къатынгиши айта болгъан эди: «Яр, олай къызыбызны тилей болса, намаз къылагъан уланны къайдан табайыкъ биз?» — деп айтып. Шунчагъа да къырылып къалгъанмы дагъы намаз къылагъан уланлар? Бары да олтуруп тура шуну ичинде намаз къылагъан уланлар. Аллагь бар этсин, Аллагь кёп этсин, Аллагь иманлы этсин. Шо къызы бар адам билмеге тарыкъ, шо къызын оьзюню бир иманлы яшгъа бермеге сюегенде йимик, о башгъа къызы бар адам да оьзюню къызын тилеме гелген заманда иманлы улан тилеме гелгенин билмеге герек. О саялы янгыз къызына тилеме гелеген улан динли болсун деп тергев этмейли, агьа, мени уланымны да мен динли этейим гьали, тангала-бирисигюн биревню ожагъына къыз тилеме барма тарыкъман чы деп айтып берип, къызы бар йимик уланлары да бола, кёбюсю адамны уланлары бар йимик къызлары да бола. Ислам динни ичинде къыз яшны да тарбияламагъа тарыкъбыз, ислам динни ичинде улан яшланы да тарбияламагъа тарыкъбыз. Батып-базып, ожагъына гирип, любой адамны сен къызын, уланын тергеп болагъанда йимик. Шолай тергев этмеге герек ишлердендир, къардашларым, бирдагъы керен такрарлайман, шу шариат бизге гёрсетеген ишлерден. Тергемеге тарыкъдыр, къардашларым, тенглик этемикен улан да, къыз да бир-бирине деп. Гьали мен янгы темагъа чыкъдым, къардашларым. Тергемеге тарыкъдыр улан да, къыз да бир-бирине тенглик этемикен деп. Не якъдан гьали? Гьали уланны да, къызны да бирмикен деп тергемеге тарыкъдыр. Бутуллукъ этмейдир, тенглик этмейдир. Мисал учун, бир ислам динни ичинде Къуран охуп турагъан мадрасадагъы, исламский университетни битген къызгъа бир анаша тартагъан улан, гюнагь да этеген, зиналыкъ да юрютеген улан яш, мисал учун, тилеме гелди буса, сени Къуран охуп турагъан къызынгны, сен шогъар полный отказ этмеге ихтиярынг бар. Неге тюгюл, сен мени къызыма жут тюгюлсен деп айтып. И наоборот, башгъа тюгюл. Сени бир арив, иманлы, дини билеген уланынг бар, саппа-сав, гьаж да къылгъан, намазын да этеген, ораза да тутагъан, бир къайдагъы бир баш ачыкъ, намаз да къылмайгъан, динни де танымайгъан, къысгъа юбка да гиеген, башын да ачып турагъан, къарасанг, периштасына бир тёмен оценка берер йимик къыз яш, шо сени уланынга да бутуллукъ этмейдир, шуну да билмеге тарыкъ. Бугъар айта Аллагьу Таала оьзюню Къуран аятында: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون». Къуран аят, Аллагь яратгъан есибиз айтагъан, шуну арив англайыкъ, къардашларым. Муъмин гиши фасикъ гиши йимик болурму деп айта. لا يستوون, бир заманда да бир-бирине тенглик этмес экиси де деп айта. Фасикъ адам кимдир, муъмин адам кимдир? Муъмин адам алай адамдыр, Аллагьгъа да инанып, гюнагьланы этмейген, гюнагь иш этип къойса да, тез-тез тавба этип, Аллагьдан къоркъуп турагъан. Фасикъ адам буса дюрдюр, алай адам оьзю уллу гюнагьланы этеген, уллу гюнагьланы этеген, зиналыкъ йимик, урламакъ йимик, гишини малын чыгъарып алмакъ йимик, адам оьлтюрмек йимик, башгъа-башгъа уллу гюнагьлар кёп, сигьру этмек йимик, мисал учун, процентге акъча бере, процентге акъча ала. Шолай адамгъа айта, къардашларым, пасыкъ адам деп. Пасыкъ адам деп айта, яда буса гиччи гюнагьланы Аллагьдан къоркъмай, къуру повторять этип турагъан адамгъа да айта, пасыкъ адам деп. Шолай адам да деп айта Аллагьу Таала, Аллагьдан къоркъгъан герти муъмин де, لا يستوون, бир заманда бир-бирине тенглик этмес деп айта. О саялы бир, мен айта тураман, бир дагъы керен де, тойларда ашап-ичип турагъан улан къызынгны тилеме геле буса, сени Къуран охугъан къызынгны, бир заманда да олар бир-бирине жут болмажакъ. Дин ягъындан тергейгени шу, мисал учун алгъан заманда. Касбу якъдан тергей болса, оьзюню уланына яда къызына бир-бирине гелемикен шулар, бутуллукъ этемикен, тенглик этемикен деп айтып берип, китапда эсгериле, къардашларым, тёмен касбуну есиси, тёмен касбуну есисини къызы бир асил касбуну есисиндеги улангъа бутуллукъ этмес деп айта. Нечик, мисал учун? Муна китапда гелеген мисаллар. ككناس, уборщик адам, орамлар сибиреген. وحجام, хижамат этеген гиши. وراع, къойчу. وقيم حمام, яда буса сауналаны, баняланы обслуживать этеген эргиши. Шулай адамны къызы деп айта. ليس كفؤا لبنت عالم وقاض وتاجر. Алим адамны, охугъан алим адамны, яда буса шариатдагъы судья, къади адамны, яда буса гьалал кюйде, чомарт кюйде савдюгерчини къызына бутуллукъ этмес деп айта. Булай ачыкъдан айтып айтайым, мисал учун, савуна ачгъан адам, савуна къоллап турагъан адамны къызы алим адамны къызы булан бир заманда бутуллукъ этмес деп айта шариат. Гьакъылгъа урушдургъан заманда да, тенглеп къараса, къардашларым, шулар бир-бирине бутуллукъ этип болмайдыр. Демек, олар бир, шолай бир савуна ачгъан адамны, яда буса бир баняларда айланып турагъан бир эски касбуну юрютеген адамны уланына сени къызынгны тилеме геле буса, мени оьзюм макътап айтагъаным тюгюл, мени къызларым ёкъ, сиз бек яхшы билесиз. Алим адамны къызын тилеме геле буса, яда къади адамны къызын тилеме геле буса, яда бир чомарт адамны, саппа-сав турагъан динчи адамны къызын тилеме геле буса, шо шогъар отказ этип къойма ихтияры бар. Берме де ихтияры бар, тек отказ этмеге де ихтияры бар. Неге? Шо магъа жут тюгюл деп. Адамны айырмакъ да тюгюл бу, башгъа зат этмек де тюгюл. Бизин шариатыбыз гёрсетеген шулай касбусу, дини, положениясы, динге бакъгъан ягъы деп айтып берип тергемеклиги неге учундур? Неге тюгюл эсе, бугюн о савунаны есисини къызын да алып, бу яндагъы бир динчи адам, о къыз да буну бу янгъа тартып, о муну булан тартмай, экиси де кёкде-ерде йимик бир-бирине къыйышмайлы, тангаласына айрылып экиси де, муну харжы да гетип, ону харжы да гетип, къысыратны бу да, къысыратны о да алсын деп айтып берип, алмасын деп айтып берип, ойлашып, муна шу ерлери булан гирме тарыкъдыр деп айта уьйленеген заманда гиши. О саялы 100 керен ойлашма тарыкъ адам, шу затдан магъа чёрек чыгъамы экен, шу масалагъа мен гирсем, мени ишим нечик бола экен деп айтып, биревню къызын аламысан, къызынгны беремисен биревлеге, шону муна гёребиз чи биз. Бугюн бу сагьатда айрылагъанлар не затдандыр? Бир ай гетмей къызын берип, огьо, булар ярашмады, айрыл. Не учун? Ойлашмай этилинген абат. Тарбия ёкъ я уланда, яда къызда. Бир затдан буса да бу иш бузулгъан. Не учун бузулгъан о? Яда къызны шашыкъ этгенсен, баргъан заманда батып къал эрине деп айтмагъансан ата болуп. Сагъа бир бурушгъан бет булан къараса, уьйге гел деген учун, о къыз онда туражакъмы дагъы? Турмажакъ. О саялы, къардашларым, яшланы уьйлендиреген заманда шу ерлерине барыбыз да тергев этмеге тарыкъбыз шариат булан. Сонг да, къардашларым, къызны эрге бере болса, уланына къатын ала болса, башгъа тюгюл улан яшда болсун, къыз яшда болсун, шариат булан любой заман имам шоланы гебинин бузуп болар йимик айыбы бар буса, шо къызны яда шо уланны, шолагъа гебин къыйгъынчагъа, тилегинчеге, алажакъ, бережек болгъунчагъа шо айыпланы арагъа салып, олар шулай заты бар бизин къызыбызны деп айтып, яда шулай заты бар бизин уланыбызны деп айтып берип, шону токъташдырмагъа тарыкъдыр, яшырмайлы. Мисал учун, гьали жынгъа къатнашгъан жинли къыз ким сюе алмагъа? Шунда бармы жагьиллени арасында шулай жынгъа къатнашгъан жинли къызны алмагъа? Ёкъ. Къызъяшланы арасында бармы экен жынгъа къатнашып, авлия йимик турагъан улан яшгъа эрге чыкъма сюеген адам? Ёкъ. Муна шариат булан, эгер шуланы арасында гебин къыйылып, бир йыл яшап, эки йыл яшады шулар, любой заман шулар гелсе, олар шу шулай жинли адам болмай, эрлигин кютмеге де, ожакъны сакъламагъа да гелсе, имам шуланы гебинин бузмагъа ихтияр береген узру шу, причина. Олай шулай причиналары къыз яшны бар буса, яда шулай причиналары улан яшны бар буса, шону алдын герли, къызны алгъынчагъа, яда улангъа къатын алгъынчагъа, шуланы арагъа салып, ойлашып, шону разилешдирип бермеге тарыкъдыр. Шулай адамгъа, мисал учун, къызны бермеге яраймы десенг, ярай, ярамай тюгюл. О оьзюню, къызны опекунларыны да, къызны да оьзюню гьакъы о. Сюйсе, бармагъа ихтияры бар. Амма яшырмагъа ихтияры ёкъ, шо къызны алагъан заманда да, шо къызны береген заманда да. Шуну билме тарыкъ биз, къардашларым. Гьали энди, мисал учун, гелди магъа: «Валлагь, Гьюсейн-гьажи, сен Жюнгютейни имамысан, ондан сёйлей, айтайым, Къаравденгентден, яда буса Москвадан сёйлей. Сизин жюнгютейлилеригиз мени къызымны тилей. Шо палан-палан адамлар нечик адамларды?» — деп айтып берип, шариатда магъа шолай сорав гелсе, яда сагъа гелсе, яда огъар гелсе, сен шариат булан шону яшырмагъа ихтиярлы тюгюлсен. Шоланы гьакъындан сен не зат биле бусанг, шо билеген къадарынгда шолагъа жавап бермеге герексен. Шону артындан сен сёйлегенинг, айыбын айтгъанынгда, шулай-шулай айыплы адамлар шолар деп айтгъанынгда, шариат булан гъыйбат, гишини артындан сёйленген деп саналмай шариат булан, шуну да билме тарыкъ биз. Яшырып къойсанг, саналажакъ гюнагьгъа о. Неге десенг, мисал учун, сагъа базып, батып, кимсе оьзюню къызын, гьали, мисал учун, гиши юртгъа бере буса, юртлугъа бере буса да, хоншусуна сорады: «Валлагь, мени атымны чыгъарма тарыкъ тюгюл, сен сорадынг, мен сагъа шулай жавап бере тураман, билеген затымны», — деп, сен шогъар айтмагъа тарыкъсан. Эгер де сен шону, валлагь, шо къызны гьакъындан яда уланны гьакъындан сагъа сорав гелген заманда, сен шону явный айыпларын да биле бусанг, сен шону, ва шо яшгъа шо тенглик этеген къыз тюгюл экенин де биле бусанг, яда шо къызгъа тенглик этеген улан тюгюл экенин биле бусанг, сен шону, шо сен айтгъан да этеген адамлар буса, шо айыбын эсгермейли, «Къоюп къой шо масъаланы», — деп айтып, айыбын эсгермейли оьте буса, шолай оьтгермеге тарыкъсан. Айыбын эсгермейли. Эгер де айыбын эсгермесенг, я, не учун? Не учун? Шонча да бузукъ адамлармы деп сагъа шо юреги тынышмайлы, дагъы да, дагъы да сорады буса, шо заманда шо шулай узрусу бар. Мисал учун, наркотиклер принимать эте, анаша тарта. Шону сен яшырып къойма ярамайсан, сен биле бусанг, шо уланны шулай зат этегенин, бир адамны, къызны атасы сагъа шону гелип сорай буса, шону положениясын биле бусанг деп, шону сен яшырып къойсанг, Аллагьны алдында сен жаваплысан. Сагъа уллу гюнагь. Шону бар затны бар кюйде айтмагъа тарыкъсан, только «мени о черге салмагъа тарыкъ тюгюл» деп айтып берип, шону да тилемеге нечакъы да ярай. Амма яшырып къойсанг, шолар да шолайына кёкде-ерде йимик бир-бирине къыйышмайгъан эки улан да, къыз да ёлугъуп бир айдан айрылды буса, о айрылмакъда, бу ишде ортакъчылыкъ этмекде сени де гюнагьынг бар. Индемей тура туруп, сен яшырып, билеген затынгны да, шо ишде гюнагьчы болуп токътагъансан. Шу ерлеринден де сакъ турмагъа тарыкъ биз. Шу заманда, къардашларым, шону артындан сёйледи, шариатда гиши гишини артындан сёйлеме ярамай чы. Шулай случайда шо айыбын, билеген затын шолагъа айтмаса, яшырып къоймагъа ярамайды шариат айтагъан кюйде, къардашларым. Амма къыз яш оьзю, гьали нечик айтайыкъ, бары да халкъда сав да болмай чы, саппа-сав да болмай, алда йимик савлукълары да ёкъ, бары да жагьиллени де. Къыз яшны бир узрусу болуп къалма бола, бир айыбы болуп къалма бола, улан яшныки де болуп къалма бола бир айыбы. Гьар ким оьзюгер бир жут йимик адамны излеме тарыкъдыр. Мисал учун, къыз яшны бир нукъсанлыгъын айтайым, бир кемчилигин. Бир, мисал учун, акъсакъ къыз яш. Аллагь яратгъан шолай. Кимни де нечик яратып да къоя чы Аллагьу Таала. Яратып да бола, кимни не гьалгъа салып къоюп да бола Аллагьу Таала. Биревде де, оьгюзде де ёкъ савлукъланы берип къоюп да бола Аллагьу Таала. Инсанны Аллагь яратагъан адат. Аллагьны адатларындан. Бизин яратгъан Есибиз. Биревге арив савлукъ берген, бирев бираз зайып яратылынгъан. Яда буса бир ишлей туруп зайып болуп къалгъан. Шолай бир кемчилиги бар къыз яш буса, шо оьзюгер гёре жут болар йимик, бир кемчилиги булангы улан яш булан шону жутландырмагъа ярай. Яда буса шо къыз яш бир де кемчилиги оьзюнюки ёкъ. Амма оьзю шо тилеген улан яшны таный. Булай къаркъарасындагъы бир кемчилиги бар буса да, амма динине рази. Шо улан яшны динине нечакъы да рази. Ола шогъар барса шо парахат экенин де биле, ичмей, папирос тартмай, анаша деген затны къолламай, башгъа затны къолламай. Ола мен шо кемчилиги бар буса да шону, мен барма разиман деп айтып, шо къыз да рази болса, шону атасы да шогъар берме рази болса, шо айыбын да биле туруп, шогъар бармагъа да ярай, савап да бола. Мисал учун айтайым, аврув тутуп къалагъан яшлар боламы? Бола. Эпилепсиялар боламы? Бола. Ола шо эпилепсиясы бар экенин де шону, шо къыз да биле, билсе де, ола мен нечакъы да разиман шогъар, эпилепсия Аллагь берген аврув, нетме тарыкъ дагъы деп айтып берип, шогъар барма рази болса шо къыз, атасы да шону берме рази болса, шоланы къыйгъан гебини де герти бола, шолай бармагъа да ярай, Аллагь учун, шолай къызъяш савап да къазана, и наоборот, уланъяш алса, шолай бираз оьзюнден бираз кемчилиги бар, зайыбы бар, зайыплыгъы бар къызъяшны алса, шогъар да савап боладыр, къардашларым. Башгъа яшыртгъын зат тюгюл, муна бу сагьат оьзю де ёкъ мунда, Набагъайны билесиз сиз, Орусбий Набагъайны, Аллагь савлукъ бергир. Шо артда алгъан къатынны алгъынчагъа, яш да болмайгъанын да биле туруп, бираз кемчилиги де, бираз зайыплыгъы да бар буса да, акъсайгъан къатын буса да, оьмюр бою шо къатын гиши гечинип къалгъынча алып шону сакълап турду. Шогъар шондан гьеч кемчилик болмады, савап болса тюгюл эсе. О саялы мунда айтылынагъан сёзлер, къардашларым, о бугъар уллулукъ этсин, бу огъар уллулукъ этсин деген зат тюгюл. Шариат гьар кимге оьзюню рамкаларын, дазуларын гёрсете. Мисал учун, нечик дазулар гёрсете? Биз де огъар гёре гебин къыягъанны да ойлашма тарыкъ биз чи. Билме тарыкъ биз. Ким кимге бара, не себепден бара, нечик барагъанын биз де, имамлар, оланы барысын да билме тарыкъ биз. О саялы гьадыр, гиши юртдан гелеген, гиши юртгъа барагъанланы биз оьз-оьзлер булан къоюп къоймагъа. Мисал учун, Доргелиден гелеген къызъяшгъа мен гебин къыймайман, жамаат. Паравулдан гелеген къызъяшгъа да мен гебин къыймайман. Башгъа юртлардан гелеген къызъяшгъа да мен гебин къыймайман. Мени ёлдашларым да, мени ихтияр берген Абулажи да, Абушажи да гебин къыймай. Неге тюгюл эсе, оланы опекунлары онда, гьар юртларда, юртлагъа барып къыйдырыгъыз оларда. Мен гебин къыяман, эгер де жюнгютейли къыз, жюнгютейли уланъяш булан ёл къатнашып эрге чыгъа буса, уьйлене буса, яда жюнгютейли къыз Паравуллугъа, Доргелиге, башгъа тышгъарагъа бара буса. Неге тюгюл эсе, шо къызны атасы шо юртда яшай, шо къызны атасы намаз къыламы, ораза тутамы, яда огъар тавба этдирип пурман алма герекми, яда буса нечик гебин къыйма тарыкъны менден яхшы билеген адам ёкъ ичинде ону. Неге тюгюл, бархал мени алдымда олтура. Онда Къарлан юртдан бирев къызын ала буса, мисал учун, Къарлан юртдагъы о къызны атасы намаз къыламы, валиликге тиеми, шариат булан олай гебин къыйма яраймы, ярамаймы, атасы ёкъ буса, ону кими бар экенин мен ондан туруп, мундан туруп огъар расследование этип боламанмы? Болмайман. О саялы, къардашларым, шу масъаланы да арив тюз англайыкъ биз. Биз эгер де къырдан къыз ала бусагъыз уланыгъызгъа яда уланыгъызны уланына, тилев, къайда, не ерде гебин къыйыла буса, шонда. О, бу практиканы доргелилер, паравуллулар юрютеген гьали тюгюл, гьалиден 20-30 йылдан берли юрюте. Оьр Жюнгютейде аламы? Барып Оьр Жюнгютейде къыйма тарыкъ. Къызъяшны алагъан юртда гебин къыйма тарыкъ. Неге? Неге тюгюл эсе, о къызны атасы Оьр Жюнгютейде. Ону гьалын о ерни имамы яхшы биле. О, онда Хасавюртдан аламы? Хасавюртда гебин къыйма тарыкъ. Неге тюгюл эсе, о къызны атасы онда тура. Яда эркъардаш онда тура. О эркъардаш намаз да къылмай буса, ичип турагъан бир алкаш буса, о валиликге бир де окъ тиймей. Ону булан мен эркъардашдан пурман алып гелдим деген учун, мени алдыма гелип олтургъан учун, ондан пурман болмай, гебин болмай. Ону билме тарыкъ биз, къардашларым. Биз адам айырып да, нетип де сёйленеген сёзлер тюгюл бу. Бар халкъгъа бир йимик шолай закон болма тарыкъ, къардашларым. О саялы шолай затлагъа биз тергев этейик. Сонг да, къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «تخيروا لنطفكم وأنكحوا الأكفاء وأنكحوا إليهم». Сиз, деп айта, уьйленеген заманда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, оьзюгюзню гележек авлетлеригизни болдурагъан, болдурмакъгъа танглагъыз, деп айта, сизин агьлюлеригизни. Сизге бютюнлюк этегенлиги, тенглик этегенлиги къызларыгъызны да беригиз, деп айта. Сизге тенглик этегенлиги, дини сизге тенглик этегенлиги, касбусу тенглик этегенлиги къызларыгъызны беригиз. Сизге тенглик этегенлиги барып уьйленме де уьйленигиз, деп айта, уланыгъызгъа къатын ала болсагъыз. Сонг да, къардашларым, бу шариат береген рекомендациялар, суннат хасиятлар бизин уланларыбыз болсун, къызларыбыз болсун. Эгер де бир де къатын алмагъан яш уьйлене болса, эгер де, алмакъ шариатыбыз бизин алда гёрсете эрге бармагъан къызъяшны алмагъа. Не учун? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «عليكم بالأبكار فإنهن أعذب أفواها وأنتق أرحاما وأرضى باليسير». Сиз, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, уьйленмеген адамлагъа, эргишилеге айта, къатын алагъан заманда, уьйленеген заманда, къаст этигиз, деп айта, эрге бармагъан къызъяшланы къатын этип алмагъа. Къысырланы деп айтмай. Эрге бармагъан къызъяшланы къатын этип алмагъа къаст этигиз, деп айта, уьйленеген заманда, башлап сен уьйленеген заманда. Ол къызъяшлар, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, авзулары татлыдыр, деп айта. Муну буквально англамагъа тарыкъ тюгюл, гьали не учун айтгъанын айтажакъман. Авлетлени де кёп табадыр сизге ва аз затгъа да рази болуп да къалыр деп айта. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисин баян эте туруп, авзулары татлидир деген заманда айтгъандыр Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «أي ألين كلاما». Эрге бармагъан къызъяшны алсанг деп айта, ону калимасы сагъа йымышакъ сёйлер деп айта. Татли болур сёзю деп айта. Дагъы эрши сёйлемес, насагьаны сёйлемес, авзун узатып сёйлемес деп айта, къысырлар йимик. А къысырны неге айтгъан олай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Неге тюгюл эсе, эрге барып бир айрылгъан къысырны гьалы нечик бола? Агьа, бир эрге барды, ону булан давлашды, 1 йыл турду, 2 йыл турду. Не затгъа да уьйренди. Эдепсиз бол, эдепсиз деген заманда эрге барып айрылгъан къызъяш да, бир де эрге бармагъан къызъяш да бир йимик боламы уяты? Болмай чы. Эрге барып айрылгъан къызъяш нечик де бираз къысыр да болуп, ону бираз опыты да болуп, сёзге де, эргишиге де уьйренип, нетип, бу эрге сёз къайтармагъа да бола. Яман сёйлемеге де бола, бираз уяты да аз болма башлай. А эрге бармагъан къызъяш буса, къызъяшны алсанг уланынга деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Яда оьзюнг уьйленген заманда эрге бармагъан къызъяшны алсанг деп айта, ону уяты да кёп болур деп айта. Аз затгъа да рази болуп къалыр деп айта. О бириси опытный буса, агьа, о эрим магъа ону береди, муну береди деп айтажакъ. Сенден ону да гёрмей тураман мен деп айтып айта буса, баягъы тили саллама башлай о къатын гишини. Аз затгъа да рази болуп къалыр деп айта. Тили де енгил болур деп айта. Уяты да кёп болур деп айта. О эрге бармагъан къызъяшны яшлары да кёп де бар сагъа деп айта. Мисал учун, яшлары кёп де бар деген затны нечик англамагъа тарыкъ? Гьали бир жагьил адам ала беш яшы булангъы къысыр къатынны. Я ону сагъа гелгинчеге де беш яшы бар. Сен бусанг оьзюнг планировать этединг яшавунгну, дёрт-беш яшым сама болгъанны сююп. Сагъа уже вагондан гелип тура беш яш. Бир дагъы беш яш сагъа тапмагъа разимы о къатын? Яда тапса да сагъа тарыкъмы бир дагъы беш яш да булан ону сюйрек гелмеге? Эрге бармагъан къызъяшны алсанг, оьзюнг де сен къыдырмай, шашмай, авлиянг да чачмай, зиналыкъ да юрютмей, саппа-сав тургъан улан бусанг, о заманда бизин шариатыбыз айта, къардашларым. Не деп айта шариатыбыз? Шариатыбыз айта, шо улан яш, къызъяшны, эрге бармагъан къызъяшны алмакъ суннат йимик, эрге бармагъан къызъяшгъа да суннатдыр къатын алмагъан улангъа эрге бармакъ деп айта. Мунда бирлерин чююп, бирлерин эниште алмакълыкъ мурат тюгюл, къардашларым. Шолай эрге бармагъан къызъяш къатын алып айрылмагъан улангъа бармакъ да суннатдыр деп айта. Не учун? Неге тюгюл эсе, нечик бола? Агьа. Бир къатын ал-сал, къатын ал-сал, къатын ал-сал тургъан уланны да тенглешдирейик, бир де къатын алмагъан уланны да тенглешдирейик. Шо бир де къатын алмагъан улан бир де эрге бармагъан къызъяш булан уьйлене, жутлана буса, бизин шариатыбыз айта, къардашларым, агьа, бир де гёрмеген булар бир-бирин, агьа, буланы арасында татывлукъ да болуп, татлылыкъ да болуп, бир-бирине уьйренмеклик, сюймеклик де болуп, тез бир-бирине ярашып къалыр деп айта. Бир-бирине тез сюйюнюп, ожакъны татлылыгъы, татывлугъу беклешер деп айта. Шариат булан эрге бармагъан къызъяшны къатын алмагъан улан яш ала буса. Амма бу да бир нечеге барып айрылгъан буса, о да бир нечеге алып айрылгъан буса, яда айрылгъынча къадар о улан яш ону булан да, муну булан да, бир нечелер булан да къыдырып, бу алгъан къатынын да ону йимик гёре буса, агьа, олар да къолай эди мундан, къатынлар тюгюл буса деп айтып берип, гёреген гёз булан къарайгъан заманда, о заманда шариатыбыз ону арив гёрмей, къардашлар. О саялы мунда сёйленеген сёз негьакъ тюгюлдюр, къардашларым. Бизин шариатыбыз кёп уллу китаплар берген бизге, шариат берген, ёл берген бизге тюзленмек учун. Барыбыз да сап-сав турмагъа тарыкъ биз. Къатын алагъан заманда улан яшлар да ону алды булан беш керен, 10 керен, 100 керен де къыдырып, сюйген кюйде армиягъа барса да, не иш ишлейген буса да, о кепде болмайлы, улан яш, улан яшгъа не бар деп айтып турмайлы. Улан яшгъа лап уллу гюнагьдыр о, башгъа тюгюл, къыдырмакъ. Очаргъа тюшген заманда къызъяшны иши, ола яман юрюген, яман къыдыргъан деп айтып берип, яман хабарлары бар деп, къызъяшныки арагъа чыкъгъан учун улан яшны да безендиреген иш тюгюл о. Улан яшгъа да къутсузлукъ гелтиреген, лап уллу оьзюню дининде де, дюньясында да, яшав ишинде де къутсузлукъгъа да, берекетсизликге тартагъан, подножка салагъан ишдир. Биринчи шо улан яш къыдырмакълыкъ, къардашларым. О саялы ата-аналар да гьайын этмеге тарыкъ, заманында яшланы уьйлендирмеге тарыкъ. Къызланы тилеме гелди буса, къарайсан, ола дини бармы, сав яшмы, бир де къарамай бермеге тарыкъсан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисине гёре. Шолай этмесегиз сиз, ер юзюнде кёп уллу пасатлыкълар яйылар деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан оьзюню гьадисинде. Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге, бизге, барыбызгъа да яшланы заманында уьйлендирмеге. Бизге Аллагьу Таала насип этсин шариат айтагъан кюйде, ислам дин айтагъан кюйде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатына гёре юрюмеге. Арслан атай. Ярай. Эгер де пурман бермеге адамы ёкъ буса, оьзю шо къатын гиши пурман берме боламы? Булай гезиклер болуп къала, атай. О гьакъда Аллагь буюрса дагъы да эсгережекбиз. Булай гезиклер болуп къала, бир-бирде къызъяшны биревю де ёкъ ата якъдан. Биринчи пурман берме герек адамы атасы. Атасы намаз къыла буса, эгер де, шону пурманлыкъны шондан алабыз. Намаз къылмай буса, шондан тавба этдирип алабыз. Тавба этдирип алабыз. Атасы бар эди, атасы гечинген, атасы болмаса, яш, къызъяш тувуп боламы? Тек атасы гечинген, амма уллатасы бар. Шо атасы ёкъ, уллатасы бар буса, шо уллатасындан алабыз. Шо эки де адам къызъяшны. Шо шариатда шо биз эсгерген далиллер булан. Улан, къатын къызныкине ярамай. Къызныкин сёйлеп турабыз. А, къызныкин сёйлеп. Къызныкин айтабыз. Сиз кимни айтасыз дагъы? Агьа. Къызныкин айтабыз. Къызны уллатасы, атасы гечинген, уллатасы бар. Дагъы шо атасы бар да атасы, атасы ёкъ да уллатасы. Шо эки де ата къызъяшны. Шариат айтагъан кюйдеги шо бир-бирине бютюнлюк эте буса, мисал учун, гелди тилемеге сени къызынг, динли къыз. О гелген адам да Къуранны охуйгъан динли адам. Шону ола бютюнлюк этеген, бир-бирине жут, тенглик этеген адамлар буса, шо улан да, шо къызъяш да, бир де шо къыз рази болмаса да, бир рази болмаса да, атасы ва уллатасы шону гючден беремен сен деп айтып, гючден бермеге де ихтияры бар шариат булан. Тек гючден бермеклик бир зат, оьзю тийишли гёрген гючден бермеклик бир зат, амма в любом случае къызгъа да сорамакълыкъ яхшы бола. Неге тюгюл эсе, ата уллата тюгюл, ону булан яшайгъан. Ону булан яшайгъан къызъяш оьзю бола. О саялы шо сени юрегинге гирмей буса, ола атам, ярай буса, къызъяш тилесе атасына, ола юрегим алмай шону. Бола чы адамны яшавда болмаймы башгъа, юртну ичинде болмаймы, хоншуда болмаймы, къайда да бола, адам къабул этмей. Юрегим къабул этмей шо адамны. Ярай буса, шондан бир башгъасына бер гьари мен деп тилесе, шо вакъти шо бола. Шулай этсем, шо гьейлер бузулуп да къалар йимик буса шо масъала, шону къоюп, бир башгъагъа берип къоймакъ, шо къызны да юреги къабул этеген кюйдеги берип къоймакълыкъ маслагьат бола шулай случайда. Гьали шо, ол атасы ёкъ, уллатасы ёкъ, эркъардашы ёкъ, атасыны агъасы ёкъ, иниси ёкъ, ата якъдан узукъары ёкъ, къарияны къардашы ёкъ, шолайлар да болуп къала чы. Мисал учун, детдомда сакълангъан къызъяш. Юртда турагъан, детдомда сакълангъан къызъяш, ону белгисиз атасы ким экенни билмей, къардашлары, тухуму ким экенни. Шо заманда напрямую шо къыз оьз-оьзюню берип къоюп болмай. Шо къыздан пурманны ала имам, юртну къадиси ала пурманлыкъны. Шо къыз бере ихтиярны шо имамгъа, шо имам шо атасыны орнун тутуп, опекуну болуп, шариат булан валиси болуп, гебин къыя шо къызъяшгъа. Гьа, Абуталип. Не зат деп сорады, англамадым. Къурманлыкъны сораймысыз, пурманлыкъны сораймысыз? Жумадан сонг гелирсен къырыйыма. Мен англамадым, пурманлыкъ деп сёйлейми яда къурманлыкъ деп? Жумадан сонг гелсин къырыйыма. Гьа, малны гьакъындан ёкъ. Бир къурманлыкъны береген зат, къара гьали, къардашым, къурманлыкъны сораймысагъыз, къурманлыкъ берегени, бизге къызъяшгъа бермеге тарыкъ шариат булан калым деп айта огъар. Гебин гьакъ бермеге тарыкъ. Гебин гьакъ деп адамлар, бир-биревлер ону, имам олтуруп, къызъяшын да, улан яшын да, адамларын олтуртуп, гебин къыйгъангъа, имамгъа берилеген гьакъ деп ойлаша адамлар ону. Гебин гьакъ деген зат дюр, къардашларым, олай взятка тюгюл о берилеген. Гебин гьакъ бериле калым деп айтып, атай. Дагъы калым, гебин гьакъ бермеге тарыкъ, оьзюню шу юртда яшап турагъан къызъяшгъа башгъалар, шону, мисал учун, шо касмуну юрютеген къызъяшгъа башгъалар нечик бере буса, шогъар берилеген гебин гьакъны, сен де шариат булан сени уланынгъа къатын аламысан, яда оьзю эргиши къатын аламысан, къысыргъа юрюй, мисал учун, 50 минг юрюй аламыса, 50 минг, къызгъа 200 юрюй аламыса, 200-ню сен де берип юрюмеге тарыкъсан. Другое дело, оьзюню о къызъяшны адамлары ва оьзю къызъяш сагъа: «Ола, мен шо 200 минг манат магъа тарыкъ тюгюл, мен сатылып да бармайман, магъа 50 минг манат гебин гьакъ гелсе де мен разиман», — деп, оьзлер нечакъыны сюе буса да башындан тюшюрмеге ихтияры бола. Шону ичине гийире бусакъ шо сиз айтагъан къурбанлыкъны, къурбанлыкъ берсин, сонг да алтын юзюк берсин, палан зат берсин, алан зат берсин деген зат ёкъ онда шариатда. Адресин айтылагъан, шо айрыча алынып. Нечик алайда къурбанлыкъгъа ювукъ болгъан заманда тюрлю-тюрлю биревлер бере, бир тагъагъан къызъяшгъа сумка, биревлер бере бир башгъа затны, гьариси бир тюрлю савгъат берегенге гёре, гьюрмет этип, байрамда уллулугъундан бериле шо къурбанлыкъ. Бир де бермесе де шогъар: «Неге къурбанлыкъ бермединг сен?» — деп айтып, шону уьстюнде бузмагъа ва дав этмеге ярамай. Шариатда ону аты да тутулмагъан. Эгер де шо къурбанлыкъны сорай бусагъыз, ёкъ зат о. Шу къызъяшгъа къурбанлыкъ бермеге герек, алагъан къызъяшгъа деген зат ёкъ зат о. Абуталип. Бу соруну гьакъындан къырда жыйын этмешесиз, мен англагъан. Яхшы. Жумадан сонг токътагъыз, къардашлар. Бир неприятный ситуация болуп тура. Бизде де тюгюл, башгъа юртларда да бар бу ситуация. Шону арив баян этигиз, бизге гелмеге къаст этигиз. Юрт гертиден чирикге батып, насгъа батып токътады. Ахыры шо компанияны шу ерге гелегенин биз биледик. Нече алайда палан-пустан лидер компания савлай Дагъыстан обслуживать эте, олай эте, булай эте дейди. Яйылып, арты ёлда адамланы савлай йылгъа акъча бергенлер де бар, нечик ситуация да бар. Шону гьакъындан ойлашып, жумадан сонг бизге гелерсиз, къардашларым. Эгер де шу масъалагъа гёре, озокъда, бир насигьат, эки насигьат булан шу иш битмейгенни сиз бек арив англайсыз. Шу гебин къыюв масъалаланы, къызны берив, алыв, оларда, арада болгъан сёзлер. Янгыз гелип сорама да ярай, дагъы жумаларда эсгермеге де ярай, башгъа заманда да эсгермеге ярай. Гьар кимни бир айрыча къыйыны, заты бола шу. Уьйлендиреген заманда къызны, барды, айрылды, салмай, нетип, нечик де болуп къала ситуация, о саялы шону гьакъында гелип, айрыча мени къырыйыма сорама да ихтиярыгъыз болажакъ.